Buha, brak balo deka ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Delu Anakala. Pada pa watarangu ya na pulu ni Mauri, mala deka ta habari. Malangu dina ngaramu o Mauri, ba mo dutu ma ta lara moro kuma, hengadu, hengadu. Na bangun na baraha mata moro kuma. Na paai, na panama mo, na mawoga makalua, ba mo pahalaku ya na moro. Ba yala gama o Mauri, ba mabuhang parangu ya na pulung. O gama ati mabuhang parangu ya na pulung mo, ba mo pahalaku ya ta lara moro. Amin. Oda buha, na pulung na parang da ta rahna ya, wal na ta renungan wasiat na judul na Lebba ya na Makalungu. Na paita da ta huratu Kisah Para Rasul 27 bajar 18 na mawina na linguna. Mula na nyia ma ba matarongu ba na kapaha gama wai ngalungu tangu miluan. Taka na wai hangu ka na ladu, duda da leba da baha ka da ngawu na mapabuatu ya na kapalu ta ta. Ole buha, ainya na pata na nama kal patama, na pata na matela ku ba ndo pa yapa kau. Gana ya na papadoi da. Na pabowa deka da na ko bana na nyau. Maka da tau na ka kabaita. Atau yalan na wu ai. Ye ka matu matu pa, tapabuha da da kau. Aminya ka na kauki, katama ne ka na lima na ta ko anyau na kaba di tau mu pa. Keta na haka da paangu pa na ubu ya ta lima na ya na kau. Ka kel palauhu nya na lima gu ina. Ka na mo na haka da paangu na ma pinta lima. Do kumane ka dun. Ya ka pahala ka na haka da paangu da paketa na. Dai nguna manabiha wan palauhu nya na lima. Takara hita pati na haka da paangu da pa ubu na ta lima. Mula na bandan pia ku ka ban palauhu nya na lima na, karau ku. Na pau ne na bana karau ku ya. Ye ka di ka na parangu na na tau na patama. Tando ka yapa ya na tau. Ye ya ka na kabang ati ni na kauki ya. Tama ne ka ta hiru na tau na patama. Pahala ka na haka dun da paangu ta lima na, dai na bana lauhu mu na lima na, wang ta nyau. Taka mula na banda na buhangu pahala da am aing ta lima na. Toma ne ka bada yapa. Oda di buha, na pulung na parang da ta rahna ya. Na paniwai na ngera na na pakul ati, patelak ati, bata pahala nya gana ne na paketa, na pabuha da. Tapikuli na na maraihi pakalu. Na pangera waina na kapalu na padeta ni Rahul Paulu, na mahaga na nangilu wadu na mdate. Ngawu na makalungu nera labihi dada kapalu, da paangu da pari. Pala leba da baha takal taku, kan petela ku na kapalu di. Atompa na tabuluru na kapa ku di. Bai rahi namu ka deka na ngawu da makalungu. Dai mu mana ban tabuluru na kapa ku tahu ku. Mula na na pua ku da na. Utu di di da rahi pangadanya, uma da mada halam. Oda buha, nangilu wadu na pa patakan na ta pulung na parang da ta rahna ya. Mera ka na ka na harui na haduka na matubu na marabi ka dalu muru. Inga toma ka deka na mamera munu, mala deka tapangada wai. Kata leba da baha da pangadangu na pabuatu de na halaku da amor. Nera ni duna mamakalung takaka, kata pangadana. Taka mala kata yama. Nera kane ka na pabuatu de na halaku da amor. Mauri duna rehi pena de, gane na marehi kalungu gumana na moro da duna. Na papahalaku da duta ka dana ka bata panama tia, gane ya na pabuha omo da ni no. Gumana na moro ku na marehi pakalungu. Amin. Mala de kata habai. O Mauri, rangu meka na pulungumu na opanamu gama kama keri ya gana ya na marehi kalungu. Na pabuhamu o Mauri. Na danu na pabuhama na makalungu. Taka o Mauri mu rehi penya, gana ya na marehi pakalungu gumana na moro. Mata ka mapakeri ta pabuha. Na buatu ka dika ba mayamanya na pabuha atu. Taka maparhaya gana baliya na pabuhamu, ke ya ka na marehi pakalungu ka dalu. Amin. Ole buha, de na ona ka na pulung na banda tarana ya, mala de kata like, subscribe, kata bari.